Tama e ajk'in chalain winal octubre jab' 2021, war kawarajse inte' nimama' xe' uk'ab'a' Martín García, ja'x turu tama e turer Nawer. Y tamar ixto e morwar ojron e ch'orti' war uwarajse twa' ojron takar tama inte' sajk'ansyaj xe' kochwa ani e tatob' uk'ub'syob' ani umaxtakob' oni'x. K'ani unb'i takaret nox kochwa ani ik'ub'se e b'ik'it maxtak. ¿Iwajk'u ka ani intera utwa'chir ach'i'ob', e tejromtak y e ijch'oktak? No'n ani ende kach'ijsyob' e b'ik'it, twa' ani kawira uyokir utob' twa' yaja' ach'i'ob'. Taki kocha majax me'yra katumin, y kach'ijsyob', war kapojro yer utz'akarir utob' twa' ach'i'ob'. Tya' a'xob' ta kanwa'r, ¿iwajk'ob' ka ani e tejromtak e kanwa'r b'an y e ijch'oktak, o ajrer e tejromtak? Kawajk'ob' los dos, yaja' los cha'tyob'. Kache cha'tyob' inka yer utob', y mamajchi' más twa' yaja' kawa're ke' kak'ati utob', kache ja'x kamaxtak kawa'rik. Y ne't anata ayan pak'ab'ob' xe' ma'chi uk'anyob' e ijch'oktak umen taka xe' ja'x kuxpob' ijch'oktak, ja'x taka uk'anyob' e tejromtak. Ayan tuan kache yaja' e tatab'ir, e tu'b'ir, ayan yaja', ayan cha'kojt utob', majax intera. Cha'kojt utob' yaja'. Ayan tin e ma'chi uk'anyob' yer e ijch'oktak, ma'chi uk'anyob' yer e winikob'. Ayan ke' solo winikob' uk'anyob'. Y ayan tin e uk'anyob', yeju uwilamo, yer e maxtak ma'chi uk'anyob'. Y ayan maxtak yaja' war uwirob' ke' ayan utu'ob', ayan utatob', tamar yaja' jaxob' yaja' eron utob'. E ojroner ira war ani ulok'se e ajk'ech ojroner twa' e morwar ojroner ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.